Gø we pèmè nvmchvngrì shvngbe kaq svng pà mvrá deni tiqkvt vdè pvlacè dvpvt jømsirì taq kèní cv̀nshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. 1 Korintu lèga 16 tø 13 ciq kèní 14 ciq hø pv̀n vshvp nàgv́rshìnøng, kv́m nøt tvrà taq ngv̀ngngv̀ng èrepnøng, gìlà dø nvrø̀m dètv̄nshìnøng, nònggùn dèkv́mshìnøng, namaqí èwànøng dv́ngte shvngbe nø shóngnøtní dvchá èwànøng. Dvrá dvshvt lèga 20 tø 4 ciq yv́ng pà wálv́m wani ngv̀nshàrì svng namaq dvpvt vtúalv́m nvng namaqí dv́ngkélv́m dvpvt namaq nvng tiqdø dìlv́m pè nø namaq gvray íe vràe. Ezaya lèga 40 tø 28 ciq kèní 29 ciq hø nàí mèsháò ma, nàí mètáò ma. Gvray nø dvciq lvpat cúnshì pè gvray, rvgaq vtv̄ng yv́ng høq pv́nshú dvmø̀ íe. Àng nø mvjúr mvsháò dvng mvsháò pèí nø àng cíngrá nøt svng nø kagǿí gø vløt mvngutshì. Mvjùl gǿ svng àngí nònggùn dvkv́ng ngàò nø shaqcv̀m gǿ kaq jùl nònggùn rv̄mòe. Shvgøpshú lèga 73 tø 26 ciq yv́ng ngà shø̀ng nvng ngà nvrø̀m nø gvraqshìá mì gø gvray nø ngà nvrø̀m nònggùn nvng dvciq lvpat ngà zashøp èǿnge. Ezaya lèga 12 tø 2 ciq yv́ng èyv̀ngò. Gvray nø ngà svng shvlutshú íe. Ngà nø àng taq shaqkv́mshø̀ng nø màshvrelv́m íe. Gvray nø ngà jùl nònggùn nvng zaywàí shvring rà pè íe. Àng nø ngà shvlutshú kv̀ng pè íá mì èwà lóngòe. Shvgøp zaywà boq 27 tø 1 ciq yv́ng gvray nø ngà gá lúng nvng ngà chutchv́nglv́m tvrà èǿnge. Kagǿ svng gø ngà mvshvring. Gvray nø ngà gø̀nshaq gv̀rshú í rvt nø kagǿ svng gø ngà shvr mòwv́ng. Dvni ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvrayí laq èshvmv̄nnøng.